Papi. Iya, Mami sayang. Lagi apa? Ini Mami bikin minuman spesial buat Papi. Papi minum deh. Memang Mami ini bini Papi yang paling baik dunia akhirat. Manis, Pi? Ay, cak yang buatnya tuh lah. Cak mana Papi tuh hidup dengan Mami ini, bahagia dak? Hah? Kurang apa lagi, sayang? Iyalah. Dah. Cantik mak ini bini aku nih. Iya, Papi tuh lagi galak ngejuk duit dengan Mami nih. Sehingganyo bapak-bapak komplek ngiri galo nyengok Mami tuh. Oh, iya, Pi? Iya, jadi perawatannya lain. Iya, itu kan gara-gara Papi juga ngejuk duit terus dengan Mami. Untuk Mami itulah. Iya. Kita kan sehidup semati, Mi, kalau pacak. Terus, Papi, kalau misalnya Mami meninggal, Papi kawin kan? Eh, sudahlah ngomong meninggal. Tidak, Papi. Seandainya Papi, Mami duluan, Papi itu kawin lah. Apa dio kawin-kawin ini, nah, laju ngobrol nih. Laju dak mesra lagi Mami nih mikirke meninggal-meninggal. Iyo, seandainyo bae, Papi, Mami, seandainyo Mami meninggal duluan, Papi kawin dak kiro-kiro? Idak, idak, idak. Nah, jangan idak tuh, Pi, kawin lah. Kawin? Iya. Cak mano yang ngeloroi rumah kito yang besak ni, dak katik yang ngeloroi Papi, kesian pulo Papi dewekan, ye? Ya sudahlah, kalu memang Mami nak makso Papi tu bini lagi, iyo. Iya. Jadi kalau misalnya Papi kawin, yang betino tuh diajak ke rumah ini apa? Yo, Mami makso, ya sudah, Papi kawin. Pecaknya nak nyuruh Papi kawin nian kalu Mami meninggal. Jadi dia tuh tinggal di rumah inilah? Iyo, iyo. Siapo lagi nak ngurus rumah sebesar ini, Mi? Dak kado Papi, dak katik yang ngejago, yang ngerawat. Terus yang rumah-rumah kito, yang kursi-kursi, apo-apo, yang kamar tiduk tuh dipake dio jugo? Iyo, nak make kursi mano lagi, kamar tiduk mano lagi. Oh, terus yang baju-baju Mami itu nak dipake dia juga? Baju Mami kan XXL, dio tuh S ukurannyo, Mi. Oh. Oh, berarti Papi ni lah ado. Dasar, eh, dasar, eh.